Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya fuaindóre kisím kisím estemal gorér hóraf maincé. Zaggain dain hoódde, Killim Runi hoódde, yíanor mazé ancto zon manúic mora. Saik Kounsire dase maribállai hoiyé dé yíanor uore decóittar ekmot. Aññí yó saiyí yóre NUG ye tháikka goittó, NUG ye bekkún decóitta ókkol, fúfongori, faáthol ókkol, decóitta noujuwan ókkol, zatte átiyar nái, kúnore nelaiyóre, dáraiyóre, muinna goríyore, átiyar banaiyóre zoó, en hoiyé dé yíanor uore. Malaysiar Saifuddin Abdullah hoódde zibá, ASEAN or mazé, ASEAN ot komitir bútore asé dé dec, Malaysiar Saifuddin Abdullah hoódde híbaye hoódde ki ASEAN ore andasai fattór maijjé banaiyé. Kiyá hoódde añárar honó ki nái, ASEAN olar honó dam nái. Añárar dam héngorí félai diyé, mani ki añárar mocarar baáre gorí félaiyé. NUG, yá yó gatha zibá asé, NLD faáthor yá yó gatha zibá asé, ibáye zattú ziyán asé híyan loiyóre fáit cúru gorí do. Bonduk asé dé íte bonduk lo, dho asé dé íte dho lo, zaré zeddúrot faiyó héddúror mazé fáit gorí mariyóre decóre azad gorí lo. En hoiyé dé yíanot beci zagar mazé bom foçafoçi fottí din. Héçe honnánot hóbor honnán nohoi, honnán hoibá hísab nái. Dine 10-12wan zagat, 10-12wan zagat. Guñça guñça gáñthi uddúa, cót decót manúic átiyar fottór loiyóre decóittar uzu giyói gáñthi guñça. Noóile mari félaibo. Héndila héndila boóut gáñthi. Átiyar fottór loi decóittar uzu giyói. Hoódde añára tuáñrar fúti. Aiyó, maro. Tarare maro. Tóile héndila decóittar bec manúic eddóilla óiye dé tálla buliyóre. NUG ye bol goríyore hotá yían hoói faijjé, decóre azad goró yían hoói faijjé hoór. Mazottí ASEAN olaye báñgi diyum, en goijjum, en goijjum, en goijjum, fañssán, fañssán dabi goijjé, fañssán dabi diyé, fañssán dabi híinor bútore edase boóut hotá ókkol óiye. Tóile e hotá híin nomaner Bormáye, itará hoói sar ham noór, hoói sar ham noór. Tóile yá ebbere noódda hoóiyore maitto hoóiye diya, hoódde tuáñra azad goró en hoóiye dé híyanor mazé, hoódde añára ASEAN or dec ókkolor andasai fattór maijjé fán óiye. Héen beizzoti óiye ASEAN ola. ASEAN or komitire beizzoti, hoódde ar beizzoti óibolla rasta nái. Tóile e motta báfi so, ASEAN komiti olaye itaralla abar boiçók goijjé. Tuáñra eén kiyá goillá, endilla kiyá hoilá? En hoiyóre. Hoódde ki tuáñrar torfe honó añárar ummit nái. Añárar decóittar honó tuáñrar torfe ki nái? Ummit nái. Ummit táito túra bohót zodi añára ummit faitam tuáñrattí, hoódde añára toó sobor gorí saitam. Lekin zetóto zetóto planin, hóttom karwai, nemri cónlare goródde tuáñra ASEAN olaye ki gorí faror? Zagai nái, Killim Runi, Kenim Runi hoódde eçé teçé, agagura bunda bunda manúic, fañs zon, 10 zon, háñt zon, 25 zon, 20 zon mora mora fadde, tuáñra eçé ki gorí faror? Kessú goríbar nái tuáñra. Toi hétalla tuáñrar uore zetót honó ummit nái, hétalla añárar dec. Tuáñra añárar dec azad gorí dibar surot asé, suriyot asé, nái. Fóti Cainar mitin. Cainar mitin, decót mitin sóot né náki bung sóot fusár goródde? Náki bung sabi, bung mare de yían sabi, náki mitinot aiyóre tebilot bobi? Háre? ASEAN olaré, NUG olaré. Náki mitinot aiyóre bobi, náki bung cúru gorí toré loiyóre? Pressure. Lekin híinoré itará fikir udda nogoré. Edún decóitta honguron mari faribá, háñti loiyóre fiáñra loi zibbat dóijje bani. Háñti hándai duñri. Óine, ze durot zibbat diye, ze durot zaboré, héñskai duñriyóre, hé durot zaiyóre dómer bóle. Fiáñra eçe gasór guijja guijja duñrer agottú rata zaiyóre. Kiyá? Fiáñrattú walic asé. Walic híba háñtittú nái. Fiáñrattú sistem asé, jamaat. Fiáñrattú sistem asé, jamaat. Háñtittú nái. Kiyá? Fiáñra ezzon loi ezzon, fiáñra dekór dike ezzon loi ezzon dol óiyoré duñre de. Fúñs, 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 dóura, fúñra, dóura, fiáñra duñredde no né. Duñredde héçe, iyót de ezzonor mukámuki ezzone, itar hóbor, itar hóbor, ite itar mukót, ezzonor muk loi, ezzonor muk loi, dol ói, dol ói zadde. Mal hoçé, hóbor hoddúrot asé, ki hóbor faiyós, ezzon loi ezzon muk appa de di dol óiyoré zadde. Né? Te iyá yó edún decóitta manúic kessú goríbar nái. Pawar asé. Hémotta nizor belat aiyó. Koumor belat, Rohingya koumor belat aiyó. Koume zattiya hotát aigiyói. Hoçé aigiyói? Hotát aigiyói. Dour sole beggúnor uggúa uggúa. Foila soillel de baki fath bandon. Gono gono, uá fath, yak fath, yak fath, yak fath, beggúne fath bandil. Yá fath bangi, bangonor gin bangi giyói, héçe nái, namzin nái, dhela mari giyói. Yá en taijjil de uá. Itará ekkán dec azad gorí felar, falla, añára kessú hissá loi goi na, héndila sail diri kucíc gorí ore. Hale hono taró azad gorédde no, itaró hissá loi faijjé de no. Ama eçe de azad no óiye aijjó taratori, zar zar gáte te dáiyore hotát aigiyói bekkún. Bekkún hotát fori giyói. Toi maincé zen mone hoén koumoré estemal gorí feler. Rohingya koumor fuaindór, mane, feçor bútore goríyoré bura ham gorédde, hodún manúic háliya, Ukiya niusor modé deikké. Fuaindór feçor bútore WY gólai di, híin loi zadde. Keén lage? Guri guri fuain. 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, héndila. Toi añáráre híin estemal gorí feler hone? Híinor fiçottí boro át asé. Ezzone no. Ki goríbolla fuisá no lager dua, hodúnottí to fuisá no lager, híin sorkari manúic, íte goríbolla rasta diyé. Ar hodúnottí fuisá lager, hode eçé fuisá faibi, noóile fuisár lalsiye gorér, ar hodúne gouror lalsiye gorér. Kiyá? Borbadit hono añáráre guñça borbadittú zaito no dibo, uzuye óito no dibo. Éndila rakíbo de. Ki goríbo de? Éndilat rakíbo de. Toi éndila rakíbo de yíanoré NUG-ot fai, tará hoódde ki, ehe, añárár ham añára gorí. Toi tarár ham tará cúru gorí diyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.